Mes asmai en pilligarbu, be stwi na subban wīrsalin ast tibētiskai karjangus. Tēt mazīngi skaitātun om, hum, ma, be kitans mantrans, be ast spārts senimumni. Pilligarbs ast spārts aūkts. Turri spārts stātan augarbjan. Be stwi ni ast mazīngi enlēztwei. Spārts aūktai, aūktai. Ēntjai iz pilligarban. Ast stawīds spārts geltāins, geltāins ūriks. Kas paggan stawīds geltāins, interesanti. Be undan pagaūwa kwaitātwei, ast stawīds sen gnesenis. Mazzi būtwei stesse paggan geltāins. Stabingin azzaran, stabingis dubnis, be bāngas. Šin azzaran ast bilītan Stabingin azzaran.